Neci, muleka kiri shufu bele kiri zeno kubabwira myazi michi. Weli wakulikira Kihavu TV, omu bisansi bya kutandika engano. Shukalileta olugano, chigabi cha kabiri cha Kunywana, nk'oku mwamvaga olugano lwa Kunywana, haguma n'eshe, Bwirabuchiza. Omu chigabi ch'obutanzitanzi, twamalira ahola Kunywana, wambe bamamufumya, wunkuba mamugwasa oku milimo. Akalaheta eshali, ezo wunkuba amali kumubezeza, akalaja alonza okwazihireka. Ayo tamanyire kwakaba ezo shali zirihikireka, yewo na bahamwabo, batanywera chungu chiguma. Weli wakulikira Kihavu TV, olwandule zona liwasheka, bichi byahikire Kunywana. Okwakalana liwumaganya, liwumaganya. Omukubwe gw'enjoka gwaninje guzibuzibu gwanje gwashenda, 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 gwashenda. Kunywana nagushute kw'elisho, akalashonda kulibita, wanjoka anamubwira nanga bera hano. Yalisimira ombwire, bula mugandi oli walaka bichi, bichi byaguhikire. Kunywana anabwira wanjoka amalipizi bampaga, nagamalisize. Ezi shali kuzihisa hambuga, bwabere buhaka. Wanjoka anabwira Kunywana: Kunywana we, isho aliri ye Bwirabuchiza. Anachire n'obwira, aha isho ankulaga, ari we wagafa zene. We leka nakwereka gute zila shali zahikeka. Obwo amali kuzilunda, nanachanga nanje nazishana. Si cho kubibagi, nazishana, si cho kuziheka nje nazibatula, obwo bwaba buhaka. Bali mw'obola buhaka yewe Kunywana, yewe Bwirabuchiza, yekala Kunywana haguma na wanjoka, wamuhusi naye anayinja. Wamuhusi anadosa, bwaka buchi buli hano? Yekala wamuhusi ashondera amenye bichi byahikire yekala Kunywana, bula wamuhusi naye, Bwirabuchiza ali mukuliro ku mutego gwage amango ajage gusega. Injo hanaho, Kunywana anabwira wamuhusi ebyamuhikire, wanjoka anamubwira, yewe ali hofi azinge zila shali, achizingire kuzo nka mubanga, ogu handi alola kaba zakaja zabatulika, zija hambuga. Omusi andire muno chi. Nanu ku misi, iso anjiriraga omukunkula oku mutego. Namubwira okwandi kuninji, namulikola hali nka ari we wagafa zene. Wanjoka, wo changanaga oshane ezi nshali, nanaje nazibatula. Cho kwa njoka anajire, anachizirika, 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 anachizirika ombezo ku gwindi, zanakaza. Wanjoka womusi anamubwira, wogwatire, munagwatire, wogwatire, nagwatire. Oja kwakomera bunani, karejena ayinja nkola karabaye, ezi shali zibashule zihika hambuga. Wamusi ndi okugwana injira, onjo kwa musi gukalihire. Tacho gutabatula. We lwajo buhaka, we tenamenyere bihikira, njoba zibichi mihusi yabashwire. Omusi ndi okugwana nje ku zilala shali, zichizingire oku mukubo gwanjo. Omuchanya. Zanayinja zabalala mpara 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 nga nyunyi etejira shagama. Zanagwira oku lugutu lwabo Kunywana. Kunywana bahamwabo banayinja, banabugana eshali zagwirire. Wanjoka na muhusi bagalukire. Banadosa Kunywana: Kunywana we, ezila shali, gute wazibezaga na gute wazihisaga hanola? Kunywana anabwira: Bwirabuchiza anabwira bu nyono data aliri ye Kunywana. Na data ali nywanene na abanywanaga nabo, batakandekera kumva ginafa, nkahi asubi. Obuhaka bwa Kunywana bwanagendekera. Kwoko umva geshi ategulaga nyama zinene, ategwire embeba, ategula omuhusi, ategula enkuba, ategula enjoka, ategula n'oluzuki. Birachiri, birachiri, omuhunga na byanuna ahike, n'oguhika, na Kunywana naye ebihemere, ajichishogera omu mulamu wage, mwali wabo amulete, embere za bantu. Ebyagusomezwa, Kunywana abola banyere bali wabo boshi, atali inji inde ye mukoyola mulamu wage. Bamutegere oku akanagambwa hanaho, oku lusiku lukulu omunyere aheruka, Kunywana ntari gahete, obwira bamana mucha akanga. Cho Kunywana anaberere yachigoza, yachidose gute ajiragi, bamatabika abanyere ahola boshi bayambalire oku linywa nka bana ba mbeba. Kunywana atamenyere nda ajitola mw'abola banyere. Waluzuki anayinja. Waluzuki anaja oku gutwiri kwa Kunywana: Kunywana we, balira banyere wabona bwene oku banalihalira. Olwa kenji bona nahwihwitalira oku gutwiri, okenji bona ajiranti alampuga, eri yoyola. Yone chishoga ono chishibu gwabaza kwindi, ndi kubiri, ndi kubiri. Isho ankulaga, ari bu nakaleka omukaga ali nkaka. Abantu boshi bali balolereza Kunywana. Abantu boshi bali balolereza mugala wa Kunywana yekala, yekala Kunywana mugala wa Bwirabuchiza, gute ajichishoga omunyere. Omunyere akabe yonole yene mukwa mulamu wage. Norisi tunali butambi uku akagambwa, bamushute nga nzoka y'omushanti. Ndio Kunywana anafungwire eliso bwinja. Analolereza balala bana bobunyere oku banatabikira aho, balihikira nka kundasu. Anabona waluzuki anayinja. Anaja oku gushwiri kwa muguma yazerera, zerera, yahuga oluzuki, yahuga oluzuki. Kunywana nita koko nakubwene. Ya Kunywana anigenda mpara mpara, yanita kuhana muja gata mpu. Mpu yoyo. Ebolala munyere mpu Kunywana wagalira, Kunywana wagalira. Abantu boshi abandi funi, badisha Kunywana, atali ogushurwa, Kunywana ali mwana wa mwami. Leka nkubwire oku olugano kugerera emilizi ebene Kihavu TV lwamicro ku buzinda nk'oku twali kulaganyize. Omugani eri olugano lwa Kunywana n'omugala wa Bwirabuchiza. Ekibazo kyone kiri kiguma ndi nakubaza we wakulikira olugano: bichi lwajira ebikwirire n'ebibihire omu kalamo kawe? Obwira oli wacha n'obwo oli wahikira oguhikira, buli bwira bwagatabaza abana oli wabuta omusezi, bamenye bagashushwa okwishwe amango otakiriho. Mwira wani wekulikira Kihavu TV, olugano luguhanule, nani lumpanule. Omusezi ili shinjo, nji luhikire ogushuma wabona akalamo, jechur kandi abana bawe babona akalamo. Okamala obona olugano, changana ochabone, y'obutanzi, olushumire owindi muntu, ogwandi Kihavu kigendekere okuyumvikana. Shokuluza Kihavu jenje nabasima, esiku ziri embere shubonane, okone Nyamubaho abatabale.